Аша ладугӀу Маршо Радион подкасте. Нохчийчохь дӀаяьхьначу рейдашкахь лецначарех цхьаъ кхелхина. Мехкан Ӏедал чӀагӀдина Кадыровс, даржашка шен нах хӀиттош. ЦӀера еддачу нохчийн йоьӀан дас ша иза кхидӀа лоьхур ю аьлла. Цунах а, доцчух хезар ду шуна Маршо Радион 64-чу подкастехь. И дӀахьош со ю, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Шун кхерамзаллехь делахь, хӀинццехь хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду подкаст яржош. Ткъа хӀинца керланаш. Нохчийчохь полицин декъехь гӀело хьегийтина меттигера вахархо Магомадов Абдулла велла. Цунах лаьцна хаам бира Кадыров Рамзанан критикаша, оппозицин блогеро Абдурахманов Тумсос а, иштта «Ӏадат», «Нийсо» телеграм-каналан жигархоша. Церан хаамашца, стигалкъекъа бутт юккъе баьллачу хенахь массанхьа дӀаяьхьначу рейдашкахь лецначех цхьаъ вара Магомадов. Бахьана дар, боху, хӀетахь машенан номеран метта «Дустум» язйина, неӀарш тӀе К13 йоза долу «Лада Нива» машен цхьана вевзаш воцчу стага ягош яьккхина видео. Дустум цӀе лелийна Кадыров Рамзана цхьана заманчохь, хӀинца цуьнан кӀант Адам лелош ю и. Машен ягийначул тӀаьхьа иттаннашкахь нах лецира. Юьхьанца цунах лаьцна хаамаш зорбане бехира изза нохчийн оппозицин телеграм-каналаша, цул тӀаьхьа и бакъдира «Мемориал» центро. Бакъонашларъярхойн хаамашца, рейдаш дӀахьочу хенахь махкара тайп-тайпанчу кӀошташкахь меттигера 90 ца кхоччуш вахархо лецира. Къаьсттина дукха лецнера Йоккхачу АтагӀахь. ЦӀе тасарна бехке ву бохучу Эльмурзаев Сайф-Ислам доьзалера. Цуьнан цӀийнах болу 50 гергга нах дӀабигнера кадыровхоша, нана, доьзалхочух йолу йиша цхьаьна. ТӀаьхьо Сайф-Ислам, гергарчара хетарехь, бертаза дохковаларх видео дӀаяздинера. Веллачу Магомадов Абдуллин ЭльмурзаевгӀеран доьзалца уьйраш хиллий хууш дац. Схьахетарехь, кхиберш санна, иза а лачкъийна хилла кадыровхоша Соьлжа-ГӀалахь машен ягорна бехке леринчу нахаца цхьана чатехь хилла ву аьлла. Нохчийчоьнан урхалхочун критикаша чӀагӀдарехь, 30 шо хилла Магомадовн. Шелахь Ӏаш хилла иза, цу тӀе заьӀапхо вара, боху. Стигалкъекъа беттан 18-чохь ток еттийтина лараршца цуьнан дакъа гергарчу нахе дӀаделлера, дог сецна велла иза аьлла кхетам а беш. Махкахь рейдаш дӀахьочу заманчохь дуккха а нах лечкъийна бикарх дуьйцуш дац Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Цунах лаьцна йина комментарий яц я Кремло а. Керла даржаш кхаьчна иштта цуьнан гергарчу нахана а. Дукхачу декъана кегийрхойн гӀуллакхашкахула министран гӀентахь кхо бутт баьккхина цуьнан 18 шо долу кӀант Ахьмад спорт министр хӀоттийна. Хьалха оцу даржехь хилла Ибрагимов Ӏийса, КадыровгӀеран цӀийнах ву иза а, Нохчийчоьнан урхалхочун, министрийн кабинетан администрацин куьйгалхочун гӀовс хӀоттийна. Кегийрхойн министраллин куьйгалла дийр ду тӀейогӀучу хенахь 20 шо долчу Висмурадов Рамзана. Кадыров Рамзанан йоӀ Кадырова Табарик ю цуьнгахь марехь. ХӀара хийцамаш бале, ялх шарахь гергга шегахь лаьттина дарж охьаделира премьер-министро Хучиев Муслима. Карарчу заманчохь цуьнан декхарш кхочушдеш ву Тумхаджиев Ӏийса, Кадыров Рамзанан кхин цхьа нуц. Оьрсийчоьнан низамаш магош дац пачхьалкхан даржашка гергарнаш хӀитто, амма бакъду, Нохчийчоьнан куьйгалхочо цу кепара тоьхна дозанаш тергал ца де дуьххьара дац. Европехь куп тоьхначу «Цхьааллин ницкъ» боламан куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата бахарехь, махкара Ӏедалехь хийцамаш бар доьзна хила тарло Кадыровн могушалла талхарца. Шен клан чӀагӀъян хьийзаш ву иза, тӀаьхьа Ӏедал берашкахь дита, бохура цо. Кадыров шен даржехь хийцар иштта атта хӀума дац. Иза цхьа губернатор я ур-аттала вай лулара Кавказ республикийн куьйгалхо хийцар санна хӀума дац иза. Чолхечу хьолехь буьйцу тӀом болуш, боккха цӀийнан мах а дӀабелла, шортта харжина, 20 шарчохь а чӀагӀдина, Россин муьтӀахь Ӏедал ду иза. Цхьаллиг цхьа нохчи, нохчех тешам ца хилла Россия. Цундела и санна долу тӀетовжийла ца хилар бехк лерина Путинан талламхоша, хьалхалера нохчий оьрсашна юкъахь хилла болу тӀамна юкъахь шаьш эшар. Цу тӀетевжина кхоьллина а ду иза. ТӀаккха тахана дуьненан юкъара хьал Россин эшаме долчу хенахь а, Апти Алаудиновс, кхиболу Кадыров гонаха болчара цо хӀоттийна долу Ӏедал, цу Ӏедалан система дӀаяхьалур йолуш яц. Делахь а тахана иза могушалла бахьанехь цуьнга дӀаяхьалург ца хиларна, ма-хуьллу цунна цхьа дуьхьал кхин схема кечъян гӀерташ къахьоьгучу заманчохь а шен бераш, шен тӀаьхье цига даржехь шен метта дӀахӀоттийта, уьш, цаьрга и болх балур буй хаийта къахьоьгуш, даржашкахь уьш лакхабохуш, царна медалш луш къахьоьгуш ву Кадыров тӀаьххьара хан чохь. Цуьнца бехке иштта жоп ца дало, дукха сиха, дукха йоццу хан чохь дукха лакха даржашка и доьзалш хьалабахар. Лакхарчу даржашкахь болчу Кадыров Рамзанан гергарчара цӀархазмана кхочушдо декхарш. Церан метта белхаш бо гӀовсаша а, церан куьйга кӀел болчара а, корматалла йолчу нехан къоьлла ю Нохчийчохь, элира редакцига антикоррупцин коммерцица йоьзна йоцучу Transparency International Оьрсийчоьнан организацин куьйгалхочо Шуманов Ильяса. Оцу юкъанна къамел дийриг реза хилира Кадыровн кланера нах хӀитторан коьрта Ӏалашо Ӏедал тӀаьхьарчу тӀаьхьене дӀакховдор ду бохучунна. Я не могу сказать, что правительство... Сан олийла дац Нохчийчоьнан Республикан Ӏедалхой и цхьа жимма лартӀахьчу системех тера йолу урхаллин организаци ю. Нохчийн Республикан Ӏедалхой Оьрсийчоьнан пачхьалкхан урхаллин системин принципаш лелаш ца хиларца цхьа шахьар санна лаьтта. Федералан центро махкана тӀехь латтош контроль ца хиларца доьзна ду и. Ницкъаллин блокана тӀехь санна, республикера финансашна а, экономикана а, заводашна а, иштта идеологин а, динан кхечу аспекташна тӀехь формалехь латтош ю терго. Цундела Нохчийчоьне Оьрсийчоьнан Федерацин субъекте санна хьийса деза, Оьрсийчоьнан Федераци цхьа а низам лардеш йоцу. Оцу агӀор аьлча, Конституцехь яздина ма-хиллара, я Оьрсийчоьнан кхечу регионехь санна дӀахӀоттийна хуьлийла дац Нохчийчохь Ӏедалхой вовшахтохаран система. ХӀунда аьлча, Нохчийчуьра Ӏедал вовшахтохаран принципаш дукха тера ю Ӏарбойн Эмираташкахь я кхечу султанаташкахь йолчех. Цигахь Ӏедалан мукъ кара-кара ло, Кадыров Рамзан хьийза и кеп ша волчохь дӀахӀотто. Спортан министр хилла Нохчийчоьнан куьйгалхочун воӀ Кадыров Ахьмад пачхьалкхан даржашкахь ву шен 16 шо кхаьчча схьадуьйна. Стохка бӀаьста Кремлехь Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира тӀеийцира иза. ТӀаьхьо официалан хьашташца Азербайджане вахара иза, цул совнаха Оьрсийчоьнан делегацин декъехь климатан хийцарехула йолчу ООН конференци кхечира. Хан иза жима велахь а, шен ден метта хӀотто тарлучех ву Кадыров Ахьмад, олу Кавказ евзачу политологаша а, аналитикаша а. Къастош соцур ю со Нохчийчоьнан куьйгалхочо кегийрхойн гӀуллакхийн министр шен 20 шо долу нуц Висмурадов Рамзан хӀоттош бинчу сацам тӀехь. Цуьнан да Висмурадов Абузайд ву республикера Ӏедалхойн могӀарехь. Ницкъаллин блокехула хьалхара вице-премьер ву иза. Цу тӀе цо куьйгалла до лерринчу «Ахмат» тобана. Хаамийн гӀирсаша дийцарехь, Висмурадов воккхаверг вара оханан баттахь Дагестанехь лаьцна орцан министраллин куьйгалхо Цакаев Алихан кӀелхьарваккха веанарг. Цакаев ву Кадыровна гергарчу гонера стаг. Ткъа хӀинца Висмурадован кӀантана дуьххьара кхаьчна министран дарж. Шен Ӏедалехь хийцамаш бинчул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан Кремлехь Путинца цхьаьнакхийтира. Кадыровн клан Ӏедалехь латторан мах элира цо шалха маьӀна доцучу кепехь. Дош делира, президентан омра ма-кхоччура масех иттаннашкахь эзарнаш нохчий Украинера тӀам тӀе бохуьйтур бу ша аьлла. Доьзалехь ницкъ бора шена аьлла едда 19 шо долу Заурбекова Лия дозанал арахьа лоьхур йолуш ю цуьнан цӀийнах болчу баккхийчара. Цунах лаьцна дӀахьедина йоӀан дас Заурбеков Беслана. Заурбековн версица, Лия цӀера едда кхечу къомах, динах волу стаг везаваларна. Доьзало цуьнга еха пурба лур ду, нагахь санна оцу стага бусалба дин тӀеэцахь. Шен йоӀ Ӏехийна, тилкхазъяьккхина жима стаг схьа а лехна, цунна таӀзар дийр ду ша аьлла еддачун дас. Лия оха цхьаммо дӀаяхийтина яц, и дӀа ца яхийта дерриг а деш дара, амма хӀетте а цуьнан аьтто хилла яда. Со шен мостагӀ волуш санна, сох къаьхкина, хӀинца лечкъаш лелаш ю иза. Цкъачунна цуьнан зӀе таса ницкъ ца кхаьчна тхан. Амма иза лоьхучуьра совцур дац тхо, аьллачу Беслан дешнаш далийна «Регнум» агенталло. Цо иштта бакъ ца до йоӀехь бала латтийна хилар. Дена хетарехь, бух боцуш бакъонаш ларъярхоша кхоьллина хӀума ду и, доьзал бехбеш. Шозза видео дӀаязйира хьалхо Заурбекова Лияс, цу тӀехь цо билгалдаьккхира, цӀера шен лаамехь, ша дечух кхета а кхеташ дӀаяхара ша аьлла. Ша ма леха, кхерамзаллехь ю ша аьлла дехар дира цо, дийцира, етташ, кхерамаш туьйсуш цӀахь болчара ша хьийзорах а. ЙоӀ бахарехь, гергарчу наха ша ерна кхоьруш хиллера иза. Шайн кхиазхо йолу йоӀ лахахьара аьлла, да-нана полици даьллера, амма хьалха шайна схьакарийна хиллера царна иза. Стигалкъекъа-беттан 16-чохь ша лечкъаш хиллачу Москвара хӀусамна хьалха шен нах гича, Заурбековас полици кхайкхинера. ЙоӀ наха го бинера полицин декъана. Чувоьдийла дӀалаьцнера, йоӀ шайга схьало бохуш. Бакъонаш ларъярхой кхоьрура, нагахь санна Заурбекова цуьнан дега-нене дӀалахь, иза бертаза Нохчийчу дӀаюьгур ю, цигахь етарло иза бохуш. Делахь а Заурбекова Лияна аьтто хилира Оьрсийчуьра дӀаяха. Ша кхерамзаллехь нисъеллачул тӀаьхьа видео дӀаязйира цо, ша ма леха, шен лаамехь цӀера дӀаяхана ю ша аьлла. 2022-чу шеран чиллан баттера схьадуьйна Украинан дуьхьал болийначу тӀаме махкара 44 ца кхоччуш стаг хьажийна аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Царех 8000 стаг Гуьмсера спецназ университетехь кечбина лаамхой олуш бу боху. Москвахь президентаца Путин Владимирца хиллачу цхьаьнакхетарехь дӀахьедина иштта Кадыровс. Резервехь латтош волу республикера кхин а масех иттаннашкахь эскархой тӀаме бахийта кийча ву ша аьлла Путинан омра дарца. Кадыровс дӀакхайкхийна зераш талла аьтто бац. ТӀаьххьарчу баттахь масийттаза дийцира цо Нохчийчуьра Украине керла тобанаш хьовсорах. ТӀаьххьара стигалкъекъа-беттан 21-чохь бинчу хаамца 50 герга ву лаамхо олург. Царех цхьаберш дуьххьара тӀам тӀе бахана бац. Нохчийн Ӏедалхойн статистика юкъахь юх-юха бахийтинарш буй а хууш дац. Украине тӀамаца чугӀоьртинчул тӀаьхьа масийттаза хаамаш кхочура республикера, бертаза тӀам тӀе хьийсабо оппозиционерийн гергарнаш, наркотикаш лелораш, къаьркъа молуш хаабелларш, шайггара дуьхьал доху бехк-зуламан гӀуллакхаш тӀелеца дуьхьал хилла лечкъийна кегий нах бохуш. Бара царлахь хӀинццалц болх, алапа, таронаш латторна декхар такха аьлла, лаамза цига бахийта арабаьхна эскархой. Кавказ.Реалиин редакцина хууш ду Украинехь веллачу Нохчийчуьра 269 вахархочух. И терахь масийттаза лахара ду официалехь Ӏедалхоша дӀакхайкхийначул. Цул совнах регионан куьйгалхочо хаам бира, 1700 герга машен а, 6000 ца кхоччуш дрон эцна шаьш аьлла. Цо бахарехь, денна Нохчийчоьно оьцуш ю 100 герга квадрокоптерш. Уьш оьцуш ю Кадыров Ахьмадан цӀарахчу юкъараллин фондан чоьтах. Дерриг Нохчийчоьнан тӀамна дайинарг 32 сов миллиард сом ду боху. Ткъа официалехь фондан оццул ахчанаш дан а дац. ХӀара шолгӀа шо ду организацино шайн фонде дохкуш ахчанаш дац я шайна луш сагӀа а дац боху. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах Маршо радион арайолчу подкастан 64-чу декъе. Язло тхан ютубе, кхийолчу социал машанашка. Кхераме дац и, цо гӀо дийр ду вай гонаш шордеш. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Маьрша лелийла.